La xik chi'iltak, k'u cha'al ono'oxe ta jlo'iltatik te le' jpech jun sbi Ch'in Ajvalil. Lavi'e ta jch'aktik ta chib, lavi'e ta jk'eltik jkoj no'ox te sts'ib yu'un Ch'in Ajvalile, ta yan semana ta jlajestik te svaxakkojole. Te svaxakkojole ja' jech ta xal. Ta anil la kojtakin lek le' nichime, oy ono'ox ta sk'ox balimil ch'in ajvalile k'usitik ta chap nichimetik. Te ja' no'ox jlom yanal sniche, te jutük no'ox yavil stüne xchi'uk mu'yuk buch'u xch'am ta be. Ta jün so' vinaj tal ta yutil ts'i'laltike, ta patil sakch'ay batel ta ch'ul ak'ubale. Te li'e ch'iem lok'el ta jün k'ak'al ta jp'ej sbek' ts'i'lal te mu'yuk bu na'bil bu talem sts'umbale. Bu te ch'in ajvalile lek la xcha'bi te yach'il slip k'ox ts'i'lale, mu'yuk bu xko'olaj k'u cha'al yantik ts'i'laletik. Xu' nan ja' jchap baobab. Ta anil paj ta ch'iel te ts'i'lale, yu'un lik stulan muyel jp'ej syümülal. Te ch'in ajvalile lek sk'eloj komel smeltsan sba te smuk'ta yümülal niche. Xa'i ta yo'nton te oy k'usi lek yutsil ba yak' sba ta ilele. Manchuk te nichime mu xlaj xchapan sba. Skoj sk'an lek alak' sba xlok' tal ta yutil syaxal potse. Ta k'ünk'ün la st'üj te sbonoltake, k'ünk'ün la slap te sk'ü'e. La stüstanan ta jüjülik te yanal sniche. Mu sk'an lek tsü'ül xlok' tal jech k'u cha'al yanal snich amapola. Sk'an ak'o xojobin lok'el yu'un yutsilale. Ja' jech'o lek xlo'loban o te nichime. Te smeltsanel sbae lek jal la stün, jalij chim oxib ch'ul k'ak'al. Ja' jech'on bi te ta jün sobe, ja' bak'in lok' tal te ch'ul k'ak'ale la yak' sba ta ilel te nichime. Stüke te lek sabil sjam abteje, xjach'et ye la yal: Ay, jachelün to, ta jk'an ak'o xapojik jmül, ch'abal to jtüso stsatsal jol. Te ch'in ajvalile mu'yuk bu kuch yu'un xch'aybet yo'nton: Toj alak' aba, la yal. Ja' jech ta melel. Lek k'ün yo'nton la stak' te nichime. Ko'ol ni'ayan xchi'uk te ch'ul k'ak'ale. Te ch'in ajvalile la ya'i te mu'yuk sk'ünil yo'ntone. Manchuk lek xk'uxubaj ta o'ntonil. Na me xu' xa jve'el ta so', la yal ta jlikel te nichime. Me xabulaj xavich'un ta muk', xchi te nichime. Te ch'in ajvalile mu sta k'u spas, la sa' jün chichinam tak'in xchi'uk sikil jo', la yak'be sve' te nichime. Ja' jech'o le' nichime la xchibajesbe yo'nton te ch'in ajvalile, skoj te lek stoy sbae. Jun ch'ul k'ak'ale bak'in xk'opoj yu'un te xchanibal sch'ixale, la yalbe te ch'in ajvalile. Xu' xa xtal te bolometik xchi'uk yik'ache. Mu'yuk bolom ta jk'ox balimile, la stak' te ch'in ajvalile. Manchuk noxtok te bolometike mu sve'ik ts'i'lal. Ma'uk ts'i'lalun, lek k'un yo'nton la stak' te nichime. Pojben jmul. Mu'yuk k'usi xa jxi'be te bolometike. Ja' xixi' yu'un te sbech'il ik'e. Me mu'yuk avu'un jlikuk smakobil? Xi'el yu'un ch'ul ik'. Me ma'uk ja' lek yutsil yu'un jpets ts'i'lale. La sk'el komel lek te ch'in ajvalile. Le' nichime tsots ta tabel smelol.